سعودی عربیہ اچ مکہ مکرمہ اچ میں تہاکوں اپݨے وسیب دی نشانی ݙکھاواں۔ کیا؟ نم۔ اے جیڑھے درخت لڳے کھڑن، اے پوری پارک اچ لڳے کھڑن، اے نم دے درخت لڳے کھڑن۔ اور نم پاکستان ولا ساݙے سرائیکی وسیب دی نشانی ہے، ساݙے سرائیکی وسیب دا درخت ہے۔ اور الحمدللہ ساوے سوکھے ہن، خوشحال کھڑن، گرمی اچ سڑدے زیادہ ہن لیکن خوشحال ہن۔ کھڑیاں اتھاں ایہے نموں سلامت ہن۔ باقی جتنے وی پاکستانی ہن یا جنہاں نال میں ملیاں، اللہ پاک انہاں دے حال تے کرم کرے، اللہ پاک انہاں کوں وسیع رزق ݙیوے، ٻہوں اوکھے حالات ہن۔ اتنا اوکھے حالات ہن کہ میں جیندے جیندے حالات سُݨن نا، اکھیں بھریج ویندن۔ اور میں حیران تھینداں کہ سارے کنے زیادہ ساݙا سرائیکی بیلٹ اتھیں سعودی عرب وچ ہے۔ اور جݙے پچھلے مارکے دے کارنامے سُݨو، انہیں دے گاڑیاں، بنگلے، ہونڈے، موبائل، پتہ لڳدے سعودی عرب وچ انہیں دے تیل دے کھوہ ہن۔ لیکن اتھاں آ کے جتنے وی میں وݙے بھراویں کوں ملیاں یا انہاں دے والد کوں ملیاں، یقین کرو میں اڄݨ حال ݙیندن، اکھیں بھریج ونڄن۔ اتنا مشقت ہے، اتنا مشکل حالات ہے۔ 10 پرسنٹ لوگ ہوسن جیڑھے اتھاں کاروبار کریندے ہوسن، 90 فیصد لوگ اتھاں مزدوری کریندن۔ اور او مزدوری کریندن جیندا درجہ حرارت موسم دا 40، 47 ہوندے، 47، 48، 46، 44، لیکن محسوس 50 کنے اتے اتے تھیندے۔ اوندے وچ کم کریسن، محنت کریسن، ول جوں ہی کوئی آکھسی کم کریندا کھڑا میں سینے درد پئے گئے، ول اوں بوتل پیتی ہے، تھوڑا ٹھڈا تھئے، ولا کم شروع کیتے سی۔ 6، 6، 8، 8 گھنٹے دی ایجھی مزدوری کریندن کہ جیڑھی اساں مہینے اچ کائنی کریندے۔ اوندے بعد ولا ونڄ کے گھر پیسے بھیجیندن، تھوڑے زیادہ ہوندن، کیونکہ پاکستان دے اے جتنا حالات کائنی کہ پاکستان سارے ٹبر دا خرچہ چاوے۔ سعودی عرب اچ حالات چنڳے ہن، لیکن موسم اتنا سخت ہے، مزدوری اتنا سخت ہے کہ بندہ وقت کنے پہلے ٻڈھا تھی ویندے۔ اتنا سخت حالات۔ تے ولا میں آکھساں اپݨے نوجوانیں کوں کہ تساں ہی کر سڳدے وے۔ اڄ جیڑھی جگہ تے میں کھڑا ہاں، مقدس سرزمین ہے، میں ولاگ ریکارڈ کریندا کھڑا ہاں۔ الحمدللہ، اے سارا کریڈٹ میری آن لائن فیلڈ کوں ویندے، سکلز کوں ویندے، میرے پلیٹ فارمز کوں ویندے، میرے اساتذہ کوں ویندے، والدین دیاں دعاواں ہن۔ میں اوں فیلڈ اچ ان تھیاں، مشکل ضرور ہے، لمبی ضرور ہے، لیکن اڄ الحمدللہ اپݨے خرچے دے اتے، اپݨے حلال کمائی دے نال ایں مقدس سرزمین تے میں اپݨی فیملی کوں گھن کے آیاں اور بڑا انجوائے تھیندا پئے۔ عبادتاں وی تھیندیاں پئن، انجوائے وی تھیندا پئے، کھاوݨ پیوݨ، رہݨ سہݨ ٻہوں اچھا ہے۔ تساں محنت کرو کہ تہاݙے والدین جیڑھے اتھاں محنت کریندے پئن یا تہاݙے وݙے بھرا اتھاں محنت کریندے پئن، تساں اتھائیں ٻہہ کے کوئی ایسا کم کرو، ایسی محنت کرو کہ تہاݙی انکم زیادہ ہووے۔ انہیں کوں تساں ایں نیت نال سعودی عرب گھن آؤ کہ او اتھاں آ کے عبادت گزارن، چنڳا کھاون، چنڳے ہوٹل اچ رہن، چنڳا وقت گزارن۔ اے جیہاں کم نہ کرو کہ تہاݙے ضرورتیں کوں پورا کرݨ واسطے انہیں بیچاراں کوں اتھاں پتھریں دے اتے ننگا چلݨا پوے۔ جیڑھے مناظر ہن، میں الفاظ نال ݙکھا سڳداں، باقی کوئی پراپر اوندے منظر کشی نہیں کر سڳدا۔ بہرحال، دردناک مناظر ہن، جتنے وی ہن، جتنے وی پاکستانی ہن، ایون کوئی اچھا کاروبار کریندے پن، تو انہیں دی وی ٻہوں اوکھی روٹین ہے۔ ولا میں آکھساں اپݨے وسیب کوں، اپݨے پاکستان کوں، دنیا اچ ساریں کنیں زیادہ لوگ جیڑھا پیسہ کماندے نے، او آئی ٹی چوں کماندے نے۔ اور آئی ٹی واسطے ضروری ہوندی ہے سکل، سکل واسطے ضروری ہوندی ہے تہاݙی قابلیت۔ تساں قابل بݨو، کوئی ہک سکل سکھو، ولا آن لائن کم کرو، ولا اللہ پاک تہاکوں رنگ لیسی۔ لازمی نہیں تساں 2 مہینے اچ کامیاب تھیوو، 4 مہینے اچ تھیوو، اے محنت آلی فیلڈ ہے۔ 6 مہینے لاؤ، 8 مہینے لاؤ، سال لاؤ، لیکن جیلے ایندے چوں تساں نکلسو، تساں ہک بندہ ݙو ݙو خاندان چلیسی۔ اگر تساں نہ کریسو، محنت مزدوری یا سعودی عرب ول آسو، ولا تساں اپݨا ٹبر ہی اوکھا پال سڳدے ہو۔ خیر، اے سعودی عرب ہے، اے سامݨے مکہ کلاک ٹاور ہے، اور اے پل ݙسدی پئی ہے، پل کنے پروں سارا حرم شروع تھی ویندے۔ ویسے سارا ایریا حرم دا ہے۔ بس اتھاں تاں ایویں ساہ گھنو تاں عبادت محسوس تھیندی ہے، اللہ عبادت محسوس تھیندی ہے۔ جیڑھا شودا محنت مزدوری کریندا ودے، او قسم نال اوکوں پتہ کائنی ہوندا، اتھوں کیا ہے تے ایݙو کیا ہے۔ اپݨی اچ ہوندے۔ کوشش کرو، سکل سکھو، پازیٹیو سوچو۔ جیڑھے لوگ شارٹ کٹ مریندے ہن، ݙو نمبریاں کریندے ہن، انہاں کوں چھوڑ کے حلال دی محنت کرو، حلال دا کم کرو، حلال کماؤ، حلال دے پیسے چوں اپݨے فیملی تے، اپݨے خاندان تے، اپݨے والدین دے اتے خرچ کرو۔ اللہ پاک تہاکوں ایندا صلہ ݙیسی۔ جزاک اللہ۔